Woi, Kajot. Yo Mak, bajak juo preman, Mak. Mak icap, Mak. Oh, ka den nak magara? Oh, iyo, Mak. Hah? Hah? Maju dah. Kau, kau. Pai kama, Mak? Itulah. Pulang, kan? Itulah. Pulang. Ndak buliah pai mudiak, ndak buliah, dilarang dek pamarintah, Mak. Iyo, den kampuang den di ilia, den ndak ka mudiak lah. Den ka pai ka ilia. Ibu di merah, Mak, diambiak dek urang. Den ado bini, kencali bini den di kampuang. Mak lah bara bulan, Mak, tahu, Mak? 6 bulan. 6 bulan. 6 bulan. 6 bulan baru, Mak. Siko se dulu diambiak dek urang. Tu ba caro den bisa pulang? Ado panggilan dinas, ado hal-hal yang mandadak. Kalau bini Mak manganduang misalnyo, ndak masalah, tenang. Kalau wali nagari, sudah masih sanak jo den batang tu. Tapi kalau bini manganduang, aku bisa bantuak iko. Den talepon bini den. Sudah tu den kecek nyo manganduang. Baduto dah buleh dah. Mak namo kato. Baduto dah buleh. Rancak den talepon dulu. Bia jaleh, nak. Cubo, cubo telepon. Kecek. Oh, bini awak sia namo, eh? Seti. Oh, Seti. Seti, ha, itulah. Siapa dulu? Untuk Eti tu loh. Suruh si kutu, Mak. Halo, assalamualaikum, Ti. Waalaikumsalam, Da. Deh, Ti, ko Da ka pulang, ndak bisa pulang Da, Ti. Yo, pulanglah, Da. Kecek aturan, bisanyo ado surek tugas, tu izin dari Pak Wali. Tapi Uda sudah masih salak jo Pak Wali baru. Ado ciek lai, kalau bini manganduang lai bisa pulang, Ti. Yo kan iyo itulah, Da, nan ka dikaban ka Uda. Eti yo sadang manganduang kini, Da. Sadang manganduang kau kini, Ti? Iyo, Da. Lah bara bulan kanduang kau, Ti? Jalan 3 bulan baru, Da. Alhamdulillah, Ti. Ti, bisa juo Da pulangnyo, Ti. Oi, Ti. Iyolah, Ti, yo. Yo, Da. Pulang yo, Da. Yo, assalamualaikum, Ti. Waalaikumsalam, Da. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Pak. Manganduang. Seti jo manganduang. Hah? Manganduang. Manganduang, yo? Yo. Lah 3 bulan kanduang, eh. Lah 3 bulan. Mak marantau bara bulan? 6 bulan. 6 bulan, Mak, yo. Anak sia? Anak sia? Anak sia tu, Mak? Astaga. Anak sia tu, Dek? Tibo tu den di kampuang jadi nyo. Kasih, Din. Oi, Ti! Oi, Ti! Kalua kau! Kau alua-alua den, eh! Aden marantau 6 bulan, kau manganduang 3 bulan. Kalua kau! Ti! Kalua kau nak! Pulang Maileh yo. Manga juo lah kori tu. Mak. Mak, Ti. Ti, Mak. Tapi ambo tingga siko bini. Jadi, ang nak ambiak bini manganduang, ha? Manga lah ambo masalah bini-bini, Mak, masak ambo lah ka manganduang. Tak ko baru ambiak karajo, nak. Ah, wah. Aneh lo, Mak, ah. Woi, Baruak, lai ang ndak baulah ka? Hah? Oi, ang caliak lai ka den ko ari ah. Awak malu den, ka ma mungko den ka den adokan. Lah malu den nagari tu ah. Aden pai marantau 6 bulan, Seti manganduang 3 bulan. Ang cubo pikia, sia nan baulah di sinan? Hah? Tapi kalau den pikia-pikia, agak gagah den pado ang. Ba kaba Seti, agak barek ka den pado ka ang. Den yakin dak lah nah. Ayolah. Ah, ko tukang ojek ko. Nampak Seti dak neh? Sia mati, Mak? Indak mati, nak den tanyo lah. Urang ka ma dah galak dah. Eh, Allah. Weh, aden marantau 6 bulan, leleh dah dih, nan Seti manganduang 3 bulan. Ko Jot jo si Sap karajo nah. Oh, si Jot jo si Sap tu nan bakarajo. Ah, iyolah. Maileh warna manih, pipi ja dah Sap jo Kajot. Ino lah kopi cik tu, ah. Kuyo padi kopi teh. Taraso kuyo, eh. Jujur mau kamari, kalian tahu teh. Apo tu dah? Ndak pai mancari sundo, oke lah. Antu? Pai mancari etek, mau kamari. Kata, kalau tu, ah. Baraso mau Korea, nah, maksudnyo. Manga, dah ciek-ciek nak, sudah karambia nak salah, tu dulu kadek nang takako lo di siko karambia. Baru sepeda, baru balin, baru lampak ni ciek. Woi, Sap. Ma kawan nah? Awang nan mambuek Seti manganduang, eh? Anok lah, Dik. Anok-anok aja. Tapi awang nan mangaja-ngaja Seti dari dulu, leleh dah. Tanak lah. Seti maju lai, pi dah lah babini. Kuah nak den, kuah, kuah, kuah. Ha, nyo kareh-kareh mangecek. Beko iyo lo kecek bini ni beko. Adi. Tapi awak nak mangaduah Seti biaso, eh? Dulu iyo, Mak. Ado sayang den nah di baliak den tu. Kareh lo urang apo den, atok den palapeh. Sia sayang tu? Aleh, pai Seti, beda Seti jo kopi nyo kah? Labeh lah Kajot, Adi. Kalau kopi nyo teh iyo manih samantaro nyo, Dik. Entu? Kalau Seti manih bakapanjang. Deh, Kajot ado-ado se nyo. Kajot, Kajot. Amai, Kajot di ma kawan tu? Tangah sawah tu, yo nah. Ayo, salang sepeda tu lu. Eh, kada anak ni kau nganyo ka pai, ha, ha, oi, oi. Amak, angkat. Eh, kuyo. Dak tahu ubah parangai dari cari tu. Dek, kau kena mangadu kau. Woi, Kajot! Iko dah ko, Mak. Ibo ngomong, Mak. Aduh, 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 aja. Ah, nak baulah. Yo, Mak, bajak juo preman, Mak. Mau icap, Mak. Oh, ka den nak magara? Oh, iyo, Mak. Hah? Hah? Malu dah. Awak malu dah di nagari gara-gara parbuatan ang. Ang nan baulah rupo, eh. Alah, Mak. Hah? Kau sama kacau, Mak. Oh, Oh. Tunggu dulu, Mak. Tunggu dulu, Mak. Tunggu dulu. Nasi dulu, nasi dulu. Ah, alai. Nantilah, Mak, bah, hai. Yalah. Tunggu, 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 tunggu lu. Itu ko, masalah sona aja, Mak. Ada, ada, teh, lu. Yuang nak bobi ulah, aga. Bobi ulah kini, ga. Tu Seti manganduang tu, ah. Seti manganduang, sia manganduang? Aden marantau 6 bulan, Seti manganduang 3 bulan. Kecek si Sap, ang nan baulah, kecek, eh. Pindah, Mak, isap nah. Masobok Seti musuh lambek, indak, Mak? Awang agiah malu den ka nagari. Alah, masobok Mak Seti. Alut lela. Amak caliak, nah, layu lima, anak, gadang paruik Seti apo indak. A di ma rumah Seti kini? Anyo lah baliak ka rumah Ngai. Baliak ka rumah rang gaek? Yo, Amak turuiklah ka rumah rang gaek, rumah Ngai ini nah. Ayolah. Beko mbo susul Mak Ki kah? Den turuik ka rumah rang gaek dah lu. Leh kawan-kawan ado enggak? Beko mbo turuik samo Mak Ki kah? Yo. Oh, lamo kau ah. Maleset, meleng. Bako angoh-angoh, Kajot? Iko awang lah maulah jo. Bako ambo, masalah. Masalah itu. Ado kanai tangan lah. Ambo ka batanyo, ma Maileh ka? Ado di tangan gua, awang sok. Iyo, sepeda anak mbo nyo lari. Sepeda anak papui mandel. Ah, ma Maileh ka? Oh, ko bako ribuik-ribuik? A masalah, eh? Iko si Sap, Ketua, awak jo sasuang ka Maileh, keceknyo awak mamele Seti. Iyo, model tu deh. Indak, ambo sepeda anak mbo dilarin, mbo batanyo lo ka baliau. Lansuang ambo lo tumbuak sakali. Oh, lah kanai tangan Maileh. Sepeda anak mbo dilarin dek Maileh. Ha, tu ko batanyo ambo. Kini mantun lah. Pailah caliak inyo baduo, kit salasaian lah jaleh-jaleh. Iyo nan manganduang Seti apo indak? Itu ko main tinju-tinju juo, Kajot. Ndak buliah wak main hakim sendiri tu lah. Ha, Ketua, ba ndak pai? Ndak, ko ado urusan lo jo etek santa, ka mantan etek. Beko ko apo, beko Ketua, sampai ko Ketua, yo. Ah, iyolah. Lelok se sinan lah. Jan cakak-cakak juo lai. Woi, Ti! Kalua kau! Kalua kau, Ti! Ado-ado nan kau buek di kampuang, eh! Kalua kau! A nan kau karajo di kampuang? Eh, Uda, pila Da, pila Da. Ah, jan lo kau sentuh lai. Manga Uda berang-berang? Manga-manga ado kau, a nan kau karajo salamo ditingga di kampuang ko? Manga, ma ado mbo manga-manga lah. Itu kau manganduang tu, a? Manganduang-nganduang apo, Da? Jan den lo kau alua-alua tu, a, paruik kau gadang tu, a? Ambo pi sudah makan sabanta, Da. Dek ma nan telepon kau? Kau nan mangkek. Kasiah ka capio kau nan den telepon. Ma ado ambo HP? Cubolah telepon di Da baliak lai. Mangakulah kau, Ti. Mangakulah kau. Sia nan buek kau manganduang? Ha? Kau alua-alua se dennyo, eh. Tunggu sabanta dek kau, den telepon, eh. Cubo telepon. Halo, assalamualaikum. Ko sia ko? Awak Seti, Da. Seti ma ko, Kak? Seti bini Uda di Payokumbuah. Ah, Seti Payokumbuah. Itu indak Seti kau lah, Mak. Indak, Seti Payokumbuah. Dapan Pireno. Ingat lah paling enggak tu. Woi, wani-wani ang, bodang lah.